Lai, Veivepu Tunjoy, ana Veitilu Tunjoy, na hai nu boy sule. Masho chi na hai, P Broadway Langkhamai versus Ngopuno Tunjoy. Hai na pronounce da vei kalo lai. Jubomzü, Daizü, Kyakhulpounanou, Veivepu Tunjoy. Alia Hojü Kyakhulpounanou, Veitilu Tunjoy. Tunjoy mai kihao ne chu, pre-quarter hi daowe. Vei shole, ju, arai hi, Veivepu nou, ali, pakali, pakala, le. Phiamai le lo poi, rakhovei big man. Shi hi first round ni, second round pole. Vei shole, odi ju Veivepu Tunjoy, anana. Vei la ule. Thank you, Pearson. Ju Broadway hai neu, P Broadway Langkhamai, ana Ngopuno Tunjoy, ana neu Broadway sule. Masho hi suda pulele nu. Rakowai Phuba Khuman versus D Weisho D Thaibung Khullen na hai da ko suda wei da lo le. 那，你这个， 这倒不是， 这我什么的？ 你老干嘛要了哈？ 你说，你咋样了？ Dama, dama. Hello. Mini so ta ko bi so bi restaurant le. Hello. No, no, no. Ju fa shao wei lao wei. Restaurant total mata usa. Thank you, sir. Taka ta, we use it by. Ni mandai ta ho wi sile. Maso kaman koi bole ni, isi na sida ko kuso. Taile so taba ta bi so ba traditional lai. Tai le jia usi le referee. Tai jia le. Ngopuno Tunjoy. Koi da ule. Masho hini yulu ko kure hailu. Rakowai Phuba Khuman versus D Weisho hailu le. Kana na kana. Rakowai Phuba. Phuba. Rakowai Phuba. Weisho D, Thaibung Khullen. Sumai. Thaibung Khullen. Masho ni suda bulele, Tho Apo Tunjoy versus Navei Kodong Khullen. Suda bulele, Tho Apo. Yu Rakowai Phuba Khuman na kuya bele. Ju ha hai body hai quarter final, quarter final ball wei. Now the pause over there. Tho Apo Tunjoy versus Y Navei Kodong Khullen. Ju hi masunu hatani bawe. Musho, bo shore, mushore. Ani rako venu, rako venu re. Ju bora ha ha second quarter final. Adi boi ne first quarter final. Ahai, kilo sa, tu kai tu ito, third quarter boi sile. Third quarter, Veivepu Tunjoy versus Francis Lakamai, na ha sa da wei ka lo le. Volunteer mai to, mai sini station da ko. Volunteer mai, mai sini station. Sure, committee, UNS again. Quarter final boi sile. Atsa jisa, Veivepu Tunjoy versus S Francis Lakamai. Hai hai third quarter, atsa ji bosu le. Mantai ji ne S Wila versus S Wila Chimai Khullen versus. Ngopuno Tunjoy. Hai hai fourth quarter final boi sile. Such a, you know, a short story, isn't it? Hello. Hello. Cuma. Second quarter boli hai, Tho Apo Tunjoy versus Y Navei Kodong Khullen. Hai, second quarter final boli. Masho hi Australia bole ne yun. Veivepu Tunjoy versus S versus Hata Australia bole talo. Y Navei Kodong Khullen. Pura ya, pura la wai. Kana? Photo. Ma, ajina na. Ha? Pearson ya. Lo de. Second quarter final hi, wai na wai, wa pokot lo wai ugre. Heavyweight la, so. Ya, lamoi. Lamoi. Dama. Tunjoy. Tunjoy mo. S Francis. Bell hai ne. Telecast hai ko ya. Mashohi S Veila versus Ngopuno Mozo Tunjoy. S Veila Chinmai Pule versus Ngopuno Mozo Tunjoy. Lore. Lore. Ni to rau te lage la ne. Aya. Quarter final hi mishai bokwebe, S Francis, Lakhamai, alia Veivepu Tunjoy. Khyako blue, Khobu Pheo, Francis ye, Lakhamai, alia khyako ho naneo, Veivepu Tunjoy. Veivei pulu. Makali potola bude. Wait, no. Third quarter final hi, Veivepu, Veivepu ya bu de. Veivepu Tunjoy. Shoni S Veila Chinmai Pule versus Ngopuno Ngozo Tunjoy. Last quarter final. Sorry, sorry. Ni hai, bo cho hai. Mini ta le pole dale. Mini mandai ta hule. Chak dea, tukai joa, kolu hai dai jino mokwe. Jua bejube dai yu kashan jure. Koko, pupanyo, tukai pupanyo, kashan. Kopukuyo. Referee time jia bude. Quarter final haino akhaisi sude. Declare break up. Declare break up. Quarter final hai khai sü sü le, kata hai fu sü le. Kau shure, upa bujang kau shure, semi final dene tuda maki, organizing committee hai dene bujang shure, dene wa, dene bujang shure, kau le. Tali pei wan kaloi. Chu next round bi election sobiji chitao organizing committee alia PNU in tauso. Tali chu tali pua mai chu chi sa na chi tali yang pei sa lai. Mai chu na ni chu na lo mo sa kala mo chu mai na so bi chu tali sa tali pua sa lai. Right, kasa le chitao. Ni be wrestling ni jatu be chu mahai be bisla. Right, Masaler Shaiba John from Saranamai. Ni district station taba. Bidao ja Bushra. UNC president in honors to be told. Thank you so much. Thank you. Next hia, Scovin Tunjoy. Ni addition tololai, so biju, Sri J Kumar Sha, Honorable MLA, tololai. Siko punya hana hana tau international level hia, ye national level hia, achievement tau di noi. Hana, sure, 2022 hia, we will this achievement ha gold medal in International Belt Wrestling Championship, ye alia bronze medal in the International Judo Championship organized by International Karate Organization, ye Nepal All Sports Games Federation, alia International All Sports Games Federation mai tana organize. So, you have a value. Ita Poumai na ni mala suju mai di na ha, man di ni super tololai. Ye, takore pala hia, siko vini na ha, pa vini super tololai. Poumai na sulai na mai di na bakali pa tololai sina. Yes, pwede jo, you know, so we Poumai 2023 also be to have a play with village chairman, secretary, we have organizing committee, alia PNU mai tano, titili na, titili we don't right, so the right person to village chairman, you know, we tololai. Then I have, you know, president PNU in the honor to be tololai. Village chairman, Sani. Chita hara kuya hai, mai tahi, mai tahi. So halo, tos na, so chu ni dao, so na. Chita Poumai na pai pe, chita Poumai na ho so pe. Tololai na hai, man te, pa pe. Thank you. Yeah, next and the village secretary, P Kennedy, addition tapa, honor super tololai, and hai to convener, organizing committee, cho ni tapa, honor super tololai. General, na, please. Chuteka President, continue, so. Semifinal. Kongre organizing committee mai taliu, taliu chishi ngau kya, nang mai ta kui vaniu. Kongre, jong zai tau, semifinal hingkuk taliu sulare, in charge mai taliu, taliu kongre sulare. No, screen. Screen.